E hoa here mā, ʻia ora na tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e mahana hopeʻa o teie nei hepetoma. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa a te reo o te tiʻaturiraʻa i teie nei taime. Mātou i ʻō nei i te pū nei, tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou. I roto i teie nei tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana, roto i terā 1 hora. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia tauturu mai ia ʻoutou i te tuatāpaparaʻa o teie nei hora. Tē hinaʻaro atoʻa nei rā mātou e faʻatae atu i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou tē pārahi ra i te mau motu. ʻOia hoʻi, tō Raromataʻi, tō Niʻamataʻi, tō Tuhaʻa Pae, tō Tuamotu, e tō te Fenua ʻEnana. Faʻatae atoʻa atu nei mātou i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou, ʻo tē pārahi ra i tō ʻoutou ʻutuāfare. ʻAore rā i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻaore rā i te fare tāpeʻaraʻa, ʻaore rā i tō ʻoutou nei fauraʻo, ʻaore rā i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa. Te vāhi tei reira ʻoutou atoʻa. ʻIa nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia haʻamaitaʻi mai ia ʻoutou i te roaraʻa o teie nei mahana. Tā tātou faʻanahoraʻa nō teie nei mahana, mea faʻaharuharu ia. ʻEita ia ʻoutou e nehenehe niuniu mai, ʻeita ʻoutou atoʻa e nehenehe pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo, e nehenehe noa rā ʻoutou e ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa. Nō reira, hepetoma hopeʻa o teie nei tuatāpapa, mahana hopeʻa o teie nei tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma, e vauvauhia atu ia te mau manaʻo atoʻa tā tātou i fānaʻo mai i te roaraʻa o teie nei hepetoma i terā mahana, i muri mai i terā mahana. Mea hou rā tātou e haʻamata atu ai, tē tāparu nei au i tō tātou ʻorometua Noho, ʻia nehenehe e faʻaoti mai i te hōʻē pureraʻa i muri noa mai i te faʻaʻiteraʻa mai te ʻorometua Hiro i tōna huru. ʻOrometua Hiro, e aha tō ʻoe huru i Moʻorea na? ʻAita, maitaʻi roa, māuruuru maitaʻi i te tiʻaturi mai, e ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, roto hoʻi i teie nei tuhaʻa, tuhaʻa hopeʻa hoʻi ia nō teie nei hepetoma, roto i teie nei haʻapiʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi fārerei-faʻahou-raʻa. Māuruuru ʻorometua Hiro. ʻOrometua Noho, hou ʻoe faʻaoti mai i tō tātou nei pure, e aha te huru i Tikehau na? ʻIa ora na, tuahine Adeline, ʻaita, maitaʻi roa, mea maitaʻi roa atoʻa i ʻō nei i Tikehau nei, māuruuru i te Atua, tei hōroʻa faʻahou mai i te fānaʻo ia tātou. Māuruuru. ʻOrometua Noho, faʻaoti mai ʻoe i tō tātou nei pureraʻa. Nā reira, tō mātou Metua here i te ao ra, e Iehova, tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamaitaʻi ia ʻoe, i te hōroʻa faʻahou mai ia ʻoe i te fānaʻo nō mātou. ʻIa nehenehe mātou ʻia tuatāpapa i tā ʻoe parau, e riro ei haʻamaitaʻiraʻa ia mātou atoʻa, tae noa atu i te feiā e faʻaroʻo mai nei. Arataʻi ʻoe i te tuatāpaparaʻa i roto i te maitaʻi e te hau, hōroʻa faʻahou mai ia ʻoe i te vārua faʻatura nō mātou i tā ʻoe parau, e ʻia faʻaroʻo mātou ia ʻoe, ʻia paraparau ia mātou, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua Noho. Tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, e faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu ra te reira, ʻoia hoʻi, te ʻohipa mitionare nō te feiā i ʻore ā i faʻaroʻo i te ʻevaneria. E tā tātou ʻīrava tumu, ʻoia hoʻi tō roto i te ʻOhipa pene 17, ʻīrava 24, tē nā ʻō ra, ʻo te Atua i hāmani i teie nei ao, e te mau mea atoʻa i roto ra, te Fatu o te raʻi e te fenua nei ra, ʻaore ia i pārahi i roto i te hiero i hāmanihia e te rima taʻata nei. Teie ia tā tātou ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma, e teie atoʻa tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma. E haere ia tātou i teie nei, e review mai tātou i te mau upoʻo parau i tuatāpapahia, i vauvauhia atu e te mau tāvini nō te Atua i mua ia ʻoutou, i muri mai i terā mahana, e terā mahana. E haʻamata mai ia tātou nā niʻa i te upoʻo parau mātāmua, ʻoia hoʻi, te hōʻē Hepera i Ateno. Te hōʻē Hepera i Ateno. ʻAhani, nā te ʻorometua Hiro ia te reira e faʻanaho mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Didier ʻo tē haʻapaʻo atoʻa mai i te roaraʻa, ʻōmuaraʻa nō te hepetoma, te ʻorometua Noho atoʻa, i roto i te reira mau tuhaʻa haʻapiʻiraʻa. Te parau nō teie nei ʻohipa, tei roto noa hoʻi tātou i te parau nō teie nei ʻohipa, ʻohipa ʻevaneria, faʻaʻiteraʻa i teie nei ʻevaneria, faʻaʻiteraʻa i teie nei parau mau i te mau nūnaʻa atoʻa, te mau fenua atoʻa, e teie nei hepetoma, tē faʻahitihia nei te parau nō teie nei mau taʻata, ʻaita rātou e faʻaroʻo nei i teie nei ʻevaneria. E uiraʻa mātāmua paʻi mai te peu ʻua uihia atu iā tātou i te ʻōmuaraʻa nō teie nei hepetoma, teie nei paʻi parau ʻāpī, teie nei ʻevaneria, e au ʻia faʻaʻitehia iā vai? Haʻapāpū faʻahou mai te ʻevaneria a Ioane, te pene 3 ʻīrava 16, ʻoia hoʻi, nō teie nei ao tātou, e au teie nei ʻevaneria ʻia faʻaʻite i tō teie nei ao, nō te mea ʻua pohe Ietu nō te ao tātou, terā tōna auraʻa, roto i teie nei ao, ʻo vai te vai nei, ʻo vai te mau taʻata e ora nei i te paraneta tō tātou? Tē vai ra te mau Teretitiano, tē vai ra te mau Mahometa, tē vai ra te mau Buddhist, tē vai ra te mau taʻata, ʻia turu i te mau atua e tua, e tē vai atoʻa ra te mau taʻata, ʻaita roa atu tō rātou e turu nei ʻaore roto i te faʻanahoraʻa, roto i te hōʻē atua ānei. Teie nei, pauroa terā mau taʻata, e au rātou ʻia faʻaroʻo. E ui iā tātou, e mai te peu ʻaita rātou hinaʻaro i te faʻaroʻo, e mārō ānei tātou iā rātou, e aha te mau faʻanahoraʻa? Te mea ʻo tā te Atua hinaʻaro ʻia māramarama maitaʻi, e ʻimi tātou i te mau rāveʻa atoʻa e maraʻa iā tātou, ʻia nehenehe teie nei ʻevaneria ʻia faʻaʻitehia te mau taʻata. Parau mau, tē vai ra hoʻi te mau taʻata, ʻaita rātou hinaʻaro i faʻaroʻo i te parau nō te Atua, ʻaita rātou hinaʻaro e faʻaroʻo i teie nei parau nō te Pīpīria. Tē vai ra tō rātou mau manaʻo e tua, ʻaita rātou hinaʻaro e faʻaroʻo, hōroʻa i tō rātou tariʻa i te parau nā te Atua. Tē hinaʻaro mai ra te Atua ʻia nehenehe ʻia faʻahaʻamanaʻohia mai tātou pāʻatoʻa i teie nei hepetoma. Te parau nō teie nei ʻevaneria, te parau nō te Atua, te parau nō teie nei parau mau, ʻo tē vaiihohia mai, ʻo tē mauhia nei tātou i roto i tō tātou nei rima, eʻita paʻi tātou nehenehe e faʻaherehere noa, tāpeʻa noa nā tātou, e au tātou ʻia faʻaʻite. E tē tiʻaturi atoʻa nei te mau vāhi e faʻaʻitehia nei tātou, te mau quartier, te mau mataʻeinaʻa, e faʻaroʻohia nei tātou, e orahia nei tātou. ʻAe, e rave rahi te mau taʻata e nehenehe tātou e fārerei, ʻaita hoʻi rātou e rave rahi taime, e faʻaʻino mai rātou, e parau mai rātou ē, tē māuʻa ra tō tātou taime, teie nei tō tātou tiʻaraʻa i mua i te reira mau faʻanahoraʻa, mua i te mau taʻata, e ʻaita rātou e faʻaroʻo nei. Tē nā ʻō ra te Atua, e au tātou ʻia haere, ʻia haere e faʻaʻite, ʻia haere ʻia poro i teie nei mau taʻata. E te haʻapiʻiraʻa nō teie nei hepetoma, ʻua hiʻo mai tātou i te mau ʻohipa i orahia mai te ʻāpōsetolo Paulo, roto i te fenua, te mata, i te ʻoire nō Āteno ānei, roto i teie nei vāhi ʻo tē parauhia Aeropato, Aeropato, tēnā, e aha te mau ʻohipa ʻo tē tupu, e aha te mau peu e haʻamātauhia teie nei mau taʻata, mau feiā, mau ʻoire teie ʻo tē mātau i te haʻamori i te mau atua ʻē, e te mau tiʻi, te mau pauroa terā mau faʻanahoraʻa, e ʻite mai tātou, ʻaita e tūʻea ra roto i te mau faʻanahoraʻa ʻo tā te Atua i hōroʻa mai nei nō tātou, tē nāhea mai ra te Atua, e au tātou ʻia haere ʻia faʻaʻite. Roto i te roaraʻa o teie nei hepetoma, ʻua ʻite mai tātou te mau faʻanahoraʻa ʻo tā Paulo e faʻatupu, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama maitaʻi, e rave rahi mau ʻohipa ʻo tā Paulo e faʻanaho mai, ʻo tāʻu e tiʻaturi nei, e mea faufaʻa atoʻa nō tātou ʻia ʻite anō tātou, nāhea rā tātou ʻia faʻaʻite i te parau nō te Atua, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama terā Atua ʻo tātou e haʻamori nei, nō te aha mea faufaʻa nō tātou ʻia ʻite, ʻo vai terā Atua e te ʻohipa ʻo tāna i rave nō tātou tātaʻitahi. Nō reira, te reira te vāhi fifi roto i teie nei faʻanahoraʻa, nō tātou nei ʻua ʻōhie tātou, nō te mea ʻua fāriʻi tātou i te Atua, tē tiʻaturi nei tātou i te Atua, e te mau taʻata ʻaita rātou i faʻaroʻo nei, e aha te ʻohipa ʻo tātou e au ʻia rave, ʻia nehenehe rātou ʻia faʻaroʻo? Tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻaita tātou e haere ʻāfaro noa atu iā rātou, ma te parau ē, pārahi na, faʻaroʻo mai na, faʻaʻite atu i te parau nō te Atua, e riro tātou e hōroʻa i te tahi mau haʻapiʻiraʻa Pīpīria, te tahi mau taime eʻita tātou nehenehe e rave i te reira faʻanahoraʻa, e aha te mau mea i tupu, ʻoia hoʻi, e au iā tātou ʻia hiʻopoʻa, ʻia māramarama maitaʻi, e aha te mau ʻohipa ʻo tā te Atua i hōroʻa mai, ʻua hōroʻa mai te Atua i te paʻari iā tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite nāhea tātou ʻia paraparau, ʻeiaha tātou paraparau ʻāfaro i te tahi mau taime, i te tahi mau taime, e au ʻia parau ʻāfaro, i te tahi mau taime, e au atoʻa tātou nā roto i te tahi mau faʻanahoraʻa, nā roto i te tauturu ānei, nā roto i te faʻanahoraʻa nō te māmāraʻa i te mau māuiui ānei i terā taʻata, i terā taʻata, ʻua hōroʻa mai te Atua i te mau rāveʻa rau atoʻa e vai nei, e ʻohipa ïa ʻo tē tupu i teie nei hepetoma, ʻite ïa tātou, nāhea tātou ʻia faʻaʻohipa i teie nei mau rāʻau, te mau rāveʻa rau, e nehenehe te taʻata ʻia haru mai tō rātou mau manaʻo, e ʻia hinaʻaro rātou ʻia ʻite atu ā, ʻo vai terā Atua ʻo tātou e haʻamori. Terā paʻi te tahi mau manaʻo, ʻo te haʻapoto ai teie nei haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie hepetoma. Māuruuru maitaʻi. E parau tiʻa, e au tātou ʻia faʻatae atu i te aroha i tō tātou ʻorometua Freddy, ʻo tē roʻohia te tino i te maʻi, e tae noa atu i te ʻorometua Didier, nō te mea eʻita te natirara e haru atu i ʻō, i tāna, ʻia ora na tō ʻōrua mai te peu ē tē faʻaroʻo mai ra ʻōrua i teie nei faʻanahoraʻa. ʻOrometua Noho, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie nei faʻanahoraʻa nō te hōʻē Hepera i Āteno? Māuruuru maitaʻi. E nehenehe hoʻi tā tātou tuatāpaparaʻa nō te hepetoma ra, tē nehenehe ai te niuraʻa o te puta ʻOhipa i te pene 17. Nō te reira te haʻamataraʻa mai te ʻohipa ra, mai ʻō mai i Tetāronia. Tē parau te Pīpīria ē, ʻua putuputu rātou i te mahana Tāpati i roto i te tūnato. Tē haʻapāpū ra te Pīpīria i muri iho mai ē, ʻua tupu te ʻaimārōraʻa, tē vai ra te tahi pae o te mau taʻata Tetāronia, ʻaita rātou i fāriʻi i te mau haʻapiʻiraʻa i haʻapiʻihia e Pauro. Tē vai ra te pae ʻua fāriʻi maitaʻi. E muri iho mai te reira ʻua tae mai i roto i te parau nō teie nūnaʻa taʻata nō Perea. ʻIa tae mai tātou i reira ra, tē vai ra ia te taʻaʻēraʻa i roto ia Perea e ʻo Tetāronia, nō te mea ʻua fāriʻi pāʻatoʻa rātou mā te rōtahi i te parau mā te ʻāʻau māhorahora, e te ʻimiraʻa i te parau i pāpaʻihia i te mau mahana atoʻa. Terā rā, tē haʻapāpū atoʻa ra te Pīpīria ia tātou ē, i te ʻīrava 13 ē, faʻaroʻoraʻa mai te tahi pae o te mau ʻāti Iuta i Tetāronia i teie parau ē, ʻua tae roa ʻo Pauro i Perea i te rave faʻahou raʻa i te ʻohipa, tē nā ʻō ra haere mai nei rātou nō te tiʻarepu i te parau nō teie mau taʻata e ʻanaʻanatae ra e faʻaroʻo e te ʻimiraʻa i te parau i pāpaʻihia. Teie nei nō te faʻaʻite noa ai ia tātou ē, tē vai ra ihoā te feiā e fāriʻi mai, tē vai ra ihoā te feiā e ʻore e fāriʻi mai, mai te taʻa ihoā e haere mai haʻatupu peʻapeʻa, haere mai ʻōrurehau. Teie nei rā, tē faʻahaʻamanaʻo noa mai nei teie nei mau parau ia tātou ē, nā te Atua te ʻohipa, te hinaʻaro ʻoe, ʻaita ʻoe e hinaʻaro, te manaʻo ʻoe e tāpeʻa, e te ʻore ʻoe e manaʻo e tāpeʻa, e tupu ihoā tāna parau nō te mea e taʻata ʻoe, e Atua ʻoia. Terā, tuahine Arlene. Māuruuru, ʻorometua Noho. Tē haere nei tātou i niʻa i te piti o te tuatāpaparaʻa, te upoʻo parau, Pauro i te Areopato. ʻO Pauro i te Areopato i te ʻoire nō Ateno. Tē ʻite ra tātou i ʻō i te mau faʻanahoraʻa ʻāpī nō te poroʻa, te faʻanahoraʻa tā Pauro i faʻanaho i tō Ateno. ʻAhani, ʻorometua Noho, e aha tō ʻoe manaʻo i reira? Māuruuru, māuruuru maitaʻi i teie nei uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra roto hoʻi i te parau nō Pauro i roto i teie nei faʻanahoraʻa Areopato. E te mea māramarama roto i teie nei faʻanahoraʻa, e rave rahi mau manaʻo tā te mau filotofo Hereni e faʻahiti nei, e nehenehe atoʻa ia tae ra i te, e tītau hoʻi te haʻapiʻiraʻa nō ʻō mai tō tātou Atua e teie nei mau manaʻo, teie nei mau filotofo o tau, ʻo tā te rahiraʻa te mau taʻata e ʻapo mai nei, e tiʻaturi nei, roto i terā mau parau. E ʻua māramarama ra tātou i teie nei mau parau, teie nei mau haʻapiʻiraʻa, tā teie nei mau filotofo e haʻapiʻi nei, ʻaita e tuea ra roto i te faʻanahoraʻa. Tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa, nehenehe, e hōʻē ā faʻanahoraʻa e te parau nō te tiʻaturiraʻa, e te mea ʻo tā Pauro i ʻapo mai, i haru mai roto i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe hoʻi ia, te mau mea atoʻa, e faʻatano ra, e au ia tātou ʻia faʻatano mai, e hau atu ra, ʻia faʻatano i niʻa i te parau nā te Atua. Mai te peu, ʻaita e tano roa ra, e au paʻi ia, mai te peu, e rave mai tātou, faʻatano roa i niʻa i te parau nā te Atua. Te parau nō te ʻite, te paʻari o te taʻata parau mau, mea faufaʻa te reira. Mai te pae hopeʻa, e au ra tātou ʻia, e te hinaʻaro o tō tātou Atua te reira, te mea faufaʻa roa roto i tō tātou nei ora. Nō te mea, e rave rahi mau faʻanahoraʻa, hōʻē ā manaʻo, tā te mau filotofo ānei, mau feiā māramarama, te taote ānei nō te mau ture, e hōʻē ā faʻanahoraʻa i te haʻapiʻiraʻa tā te Atua i hōroʻa mai nei, ʻia tae ra i te mau taime, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa, ʻaita roa atu e tuea ra rātou i te mau haʻapiʻiraʻa tā te Atua i hōroʻa nei, te mea faufaʻa ʻia nehenehe tātou, e te reira ʻohipa, ʻua māramarama maitaʻi Pauro. ʻAita paʻi ʻo Pauro e haʻapau i tōna taime i te mau ʻohipa, ʻaita e tūʻati ra, ʻua hōroʻa ra ʻōna i tōna taime, i te paʻari nāhea, te mau mea, hōʻē ā tā rātou faʻanahoraʻa, nāhea ʻia faʻatano, e nāhea ʻia faʻaʻohipa, nō te mea te reira te ʻohipa tā Pauro i rave, ʻua faʻaʻohipa ʻōna i terā mau mea, hōʻē ā e teie nei mau filotofo, ʻia nehenehe rātou ʻia māramarama, ʻua fāriʻi rātou, mau fāriʻi ʻo Pauro, parau ē, teie nei mau taʻata, tē vai ra te paʻari, tē vai ra te māramarama. E au ra ʻia faʻaʻohipa teie paʻari, teie māramarama, i niʻa i te faʻanahoraʻa o tā te Atua e hinaʻaro nei i te faʻanaho, e ʻeiaha ra te mau taʻata ʻia rave i te mau faʻanahoraʻa, e ʻaita te Atua e turu ra roto i teie ʻohipa. Teie ʻohipa faʻahiahia ïa, ʻo tā Pauro i haʻapaʻo mai, ʻo tā Pauro i rave mai, ʻia nehenehe te parau nā te Atua ʻia māramarama ʻōhiehia i te mau taʻata. ʻEiaha paʻi ia tātou, ʻeiaha paʻi ʻo Pauro e nehenehe e rave i te mau mea, te mau mea atoʻa e mea hape roto i tāna tiʻaturiraʻa, e riro ʻōna e faʻahapa noa ai, faʻahapa noa ai. ʻUa hape, ʻaita i tano, mai terā, mai terā, ʻaita. ʻAita ʻo Pauro i rave i te reira faʻanahoraʻa, nō te aha ʻua faʻahiti i teie nei parau, nō te mea e rave rahi mau taime e nehenehe tātou e huti i tō tātou nei roa i te reira parau ʻaita, tiaʻu ra te parau mau, tiaʻu ra te faʻanahoraʻa maitaʻi aʻe, e riro tātou e rave i tā tātou hāmara, e riro e tūpaʻipaʻi ai i te upoʻo o te taʻata. ʻIa rave tātou i te reira faʻanahoraʻa, tē manaʻo ra tātou ē, tē tano ra tātou nō te mea tē ʻāfaʻi ra tātou i te parau mau, parau mau roa, e au hoʻi te parau mau ʻia faʻahitihia. Eʻita rā tātou e nehenehe e rave i te parau mau, e faʻariro mai ʻei hāmara, e tūpaʻi ai i te upoʻo o te taʻata, mā te parau ē, ʻua hape ʻoe, ʻo vau tei tano. ʻO ʻoe te mea tano, te parau a te Atua anaʻe te mea tano, te Atua anaʻe te mea tiʻa, te parau tiʻa tei reira atu ē. Tātou, māmā ʻia ʻano mā tātou. ʻIa rave tātou i te parau nā te Atua, tē vai ra te mau mea, ʻua māramarama ʻōhiehia e tātou, tē vai ra te mau mea, ʻua māramarama riʻihia e tātou. Vaiiho ra tātou nā te Vārua Maitaʻi tātou e arataʻi. E ʻua hinaʻaro te Atua ʻia māramarama tātou i te parau nā te Atua, eʻita tātou e nehenehe e rave i te parau nā te Atua, i reira e tāʻiri ai te taʻata, haʻamāuiui ai te taʻata, eʻita. E rave rā tātou i te parau nā te Atua, ʻia nehenehe te taʻata ʻia huti mai, ʻia nehenehe rātou ʻia māramarama ē, ʻua hape paha vau, e au paha ʻia faʻatītīʻaifarohia, nā roto i te marū, ʻaore rā nā roto i te vāvāhiraʻa ānei, nā roto i te faʻahaparaʻa ānei ē, ʻua hape ʻoutou, ʻo ʻoutou e tano i te reira mau mea, ʻohipa ïa tā Paulo i rave ai. ʻUa haere marū noa Paulo mā te, ʻia nehenehe te taʻata tātaʻitahi, nā roto i tōna tuatāpaparaʻa i te parau, nā te Vārua hoʻi o te Atua e faʻahiti, parau mai iāna ē, tāʻu taeaʻe, tāʻu tuahine, ʻua hiʻo roa ʻoe, ʻua hape ʻoe, hoʻi mai ʻoe i te parau ʻāfaro, te reira te mea tiʻa. E mai te peu, e nā reira tātou, e vaiiho tātou nā te Vārua Maitaʻi e ʻohipa i roto i te vārua o te taʻata, tē tiʻaturi nei au e fāriʻi ʻōhie, e fāriʻi ʻoiʻoi noa te manaʻo, mai te peu nā te Vārua Maitaʻi e ʻohipa i roto ia tātou. ʻAore rā tātou e manaʻo, nā roto i tō tātou paʻari, nā roto i tō tātou nei pūai, e reira te taʻata e fāriʻi mai ai i te parau nā te Atua, e ʻere te reira faʻanahoraʻa, e ʻo tō roto i tāʻu hiʻoraʻa, e ʻite tātou e nehenehe e rave i te reira faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru metua Hiro, tē ʻite ra tātou i te faʻanahoraʻa a Paulo nō te pororaʻa i te ʻevanelia i Ateno, tē ʻite ra tātou i tāna faʻanahoraʻa, i niʻa hoʻi i te tahua, tei reira te mau taʻata, pēnei aʻe ʻua paraparau atu ʻōna hōʻē taʻata nā mua roa, piti taʻata, toru taʻata, ʻaore rā hōʻē pupu taʻata noa, i muri mai, ʻua arataʻihia atu ʻōna i taua feiā ra i Areopago, ʻia nehenehe te huiraʻatira o Ateno ʻia faʻaroʻo i tāna ra faʻanahoraʻa. E tē ʻite ra tātou i tāna faʻanahoraʻa, nā roto i terā mauhaʻa tuea, ʻoia hoʻi terā paʻi tiʻi, terā mauhaʻa tuea tāna i tūʻati atu ia rātou, tē ʻite ra tātou ʻaita ʻōna i faʻaʻino atu i teie nei pupu taʻata. ʻUa faʻatiʻetiʻe rā ʻoia ia rātou, nō tā rātou haʻamoriraʻa. ʻUa faʻatiʻetiʻe ia rātou. ʻUa faʻatura ʻoia ia rātou i tā rātou haʻamoriraʻa. ʻUa faʻaʻite atu ʻoia i te mea i tūʻati mai i niʻa i tāna haʻamoriraʻa. ʻOia hoʻi, teie paʻi tāpaʻo tāna i ʻite, nā te Atua ʻitea-ʻore-hia. E ʻaita rā i vahavaha noa atu i tō rātou huru ʻite ʻore. Tē taʻa ra ia tātou te faʻanahoraʻa pororaʻa ʻevanelia tā Paulo i faʻanaho atu, e māuruuru ʻorometua Hiro, te manaʻo tā ʻoe i hōroʻa atoʻa mai, e tauturu ia tātou te mau mauhaʻa, nehenehe e faʻaʻohipa atu, mā te arataʻihia e te mana o te Vārua, nō te haʻafātataraʻa atu i te mau huru hōhoʻa taʻata. Māuruuru, ʻorometua Noho, ʻo Paulo e te Atua ʻitea ʻore. Mai te peu tē vai ra tō ʻoe manaʻo i niʻa atu, nehenehe tō ʻoe hōroʻa mai tō ʻoe manaʻo. Terā rā, ʻo Paulo e te Atua ʻitea ʻore. Māuruuru maitaʻi. Tā tātou i ʻite ra i tō ʻoe mau ʻāruaraʻa, Tesalonia, haere i Perea, Perea te taime ʻua tae paʻi mai i Ateno, ʻia tae mai i te taime ra, te parau a te Pipiria ʻua ʻī tō roa i reira. E nūnaʻa taʻa ʻē ia teie, e nūnaʻa ʻētene teie. ʻIa tae i te reira taime ra, tē haʻapāpū ra te Pipiria ia tātou ē, i tāna huru raveraʻa, haʻafātataraʻa i te taʻata i roto i te Atua. E teie taime ra, tē parau ra ia te pō parau ē, ʻo Paulo e te Atua ʻitea-ʻore-hia. Maoti rā, tē hinaʻaro ra teie parau, teie ʻāʻamu e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, i roto i terā tiʻaturiraʻa ē, nō hea mai ʻoe, nō hea mai au. Rau noa atu ai tā ʻoe hiʻoraʻa, nō te mea matatiti aʻe tō te mau taʻata Ateno, matatiti aʻe tō Paulo, tei roto ʻōna i terā hiʻoraʻa taʻa ʻē. Teie nei, tē hinaʻaro ra Paulo e faʻahaʻamanaʻo ai ē, te tumu e te parau o te taʻata i tae mai ai i te ao nei, nō roto mai ïa i te hōʻē mana poiete. ʻAita te taʻata i tae noa mai, mai te, nō mau ʻaita tātou i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa a te hau, tē faʻahaʻapiʻihia nei nō roto mai te taʻata i te ʻūrī taʻata. E ʻua ʻite tātou ē i roto atoʻa i te oraraʻa faʻaroʻo i teie mahana, tē morohi atu ra terā tiʻaturiraʻa ē, nō roto mai te taʻata i te Atua, nō roto mai i te mana poiete. Te reira te vāhi tā hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou pāʻatoʻa, e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, ʻia ʻite manaʻo o te ʻāpōsetolo Paulo, i mua i teie nūnaʻa ʻētene, i mua i te hōʻē tiʻaturiraʻa ʻāpī, te tāmataraʻa i te faʻahaʻamanaʻo ia rātou ē, i taʻatahia ai ʻoe i teie mahana nō te mea tē vai ra terā Atua, tā ʻoutou e parau ra e Atua ʻite-ʻore-hia, e tē vai ra te mahana nehenehe e haʻapāpū ia ʻoutou ē, ʻo vai rā tōna iʻoa. Teie nei nō te haʻapiʻiraʻa ia tātou ē, te faʻaitoitoraʻa i te parau, e te hiʻo-maitaʻi-raʻa i te mau mea atoʻa. Terā, māuruuru. Māuruuru ʻorometua Noho, ʻorometua Hiro, te faʻaʻiteraʻa i te Atua ʻāpī. Te parau nō teie nei, e tumu parau o te hiʻohia mai, teie nei roto i roaʻa o te hepetoma, te parau hoʻi nō te faʻaʻiteraʻa teie nei Atua ʻāpī, e aha te faʻanahoraʻa o tā Paulo hinaʻaro ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama i te mau faʻaʻohipa ʻōna i teie nei ʻīrava, roto i te pene 17, ʻīrava 24, te parau nō terā Atua poiete, e aha te tumu, e aha te tumu ʻōna i rave i teie nei ʻīrava nō te haʻamāramaramaraʻa i teie nei mau taʻata. Te mea mātāmua roa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa o tāna e paraparau, o tāna e haʻapiʻi ra, o tāna e poro ra, ʻia nehenehe rātou ʻia māramarama maitaʻi. Tō tātou haereraʻa mai roto i teie nei ao, e ʻita tātou mea tupu noa mai, mea topa noa mai, mai terā te huru. Tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa o tei ʻōpuahia, nā vai? Te Atua i te maitaʻi, i te mana hope, o tei poiete, o tei hāmani iā tātou. Terā ïa tōna auraʻa. ʻAita te Atua i hāmani noa te taʻata e ʻaita tōna faʻanahoraʻa, faʻanahoraʻa pāpū maitaʻi tōna. Faʻanahoraʻa tā te Atua nō te taʻata, ʻia ora ʻōna i te hōʻē oraraʻa ē, ʻaita tōna fifi, ʻaita e pohe, ʻaita e māuiui, pauroa te mau mea, e oraraʻa maitaʻi anaʻe o tāna i ʻōpua nō te taʻata. Maoti rā, te ōraʻa mai te hara, i reira te fifi i te haʻamataraʻa. E noa atu ā, ʻua ō mai te hara, ʻua hinaʻaro atoʻa te Atua, te Atua poiete hinaʻaro ʻia māramarama te taʻata, e Atua faʻaora atoʻa ʻoia. Terā ïa tōna auraʻa. Noa atu ā teie nei ao hara, ʻimi te Atua i te mau rāveʻa nō te aha, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata. E aha terā nā rāveʻa? Te tonoraʻa mai i tāna Tamaiti Iesu Mesia, e pohe i niʻa i te tātauro, ʻia nehenehe ʻo tei tiʻaturi atu iāna, ʻo tei tiʻaturi atu i tāna faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe ʻia ora. Tē taʻa ra iā tātou tāna faʻanahoraʻa, mea pāpū maitaʻi i roto i tō tātou nei oraraʻa, e ʻua hinaʻaro Paulo ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama maitaʻi, ʻōpuaraʻa tā te Atua nō te taʻata. Teie nei, ʻua ʻite atoʻa te Atua, tē hiʻo atoʻa nei te Atua i te tiʻamāraʻa o te taʻata ʻo tei aha? ʻO tei tiʻaturi atu, ʻaore rā, mā te ʻore i tiʻaturi. E te mea faufaʻa roa ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama maitaʻi nō te mea ʻia tae i terā mahana. ʻIa hoʻi mai faʻahou mai ā ʻoia. ʻIa ʻite te mau taʻata atoʻa, e ʻite paʻi te mau taʻata nehenehe e parau ē, e aha te ʻohipa e tupu nei, ʻaita e māramarama ra nō te aha teie nei faʻanahoraʻa. Nō te reira te Atua e parau ē haere tātou, e au tātou ʻia faʻaara, haere, ʻa parau atu, ʻa faʻaara atu iā rātou. Terā te ʻohipa e tupu i mua nei. Terā te ʻohipa e faʻanahohia nei. E mea faufaʻa roa ïa nō tātou ʻia haere e faʻaʻite. Tē vai ra ʻo tei fāriʻi mai, tē vai ʻo tei ʻore i fāriʻi mai. Te mea faufaʻa roa roto i teie nei haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻite maitaʻi ē, terā te ʻōpuaraʻa tā te Atua, e ʻaita te Atua e faʻaruʻe iā tātou, ʻaita te Atua i haere i te hōʻē vāhi, ʻaita ʻōna e tāuʻa mai, ʻaita, tē tāuʻa noa mai nei te Atua, e ʻōpuaraʻa tāna, ʻōpuaraʻa nehenehe roa tāna, te faʻaoraraʻa i te mau taʻata atoʻa ʻo tei tiʻaturi iāna, ʻo tei faʻaineine iāna, nō te mea, tē hoʻi mai ra tō tātou Faʻaora ʻo Iesu Mesia. Nō te mea, te reira te mea faufaʻa roa nō tātou, e ʻeiaha tātou e fiu, ʻeiaha tātou e nā ʻō ē, ʻaita e parau faʻahou nō te mea, parau noa vau, ʻaita e tāuʻahia mai ra, ʻaita, nō te mea, e ora mure ʻore teie i mua iā tātou, e mai te peu ē, ʻaita tātou e ʻanaʻanatae faʻahou ra, e rave rahi mau taʻata e pohe i roto i teie nei faʻanahoraʻa, nō te mea, ʻaita rātou i faʻaroʻo i teie nei mau parau, mea faufaʻa roa, nō te mea faʻaueraʻa teie nā te Atua, nō te mea ʻōpuaraʻa teie tā te Atua, nō te faʻaoraraʻa i te mau taʻata atoʻa ʻo tē hinaʻaro ʻia faʻaorahia. Terā paʻi te tahi mau manaʻo, māuruuru. Māuruuru ʻorometua Hiro, ʻia ʻite mai tātou, i mūtaʻa na, ʻia faʻaʻite anaʻe ïa i te mau taʻata i te parau nō te Atua, e rave rahi tē fāriʻi pōpou mai i te reira parau. ʻOrometua Noho, i teie tau, e parau tātou ē i Tahiti nei, i te mau matahiti atoʻa, fātata i te mau ʻāvaʻe, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa faʻatianiani i ʻō nei i Tahiti nei. I roto i te reira faʻanahoraʻa faʻatianiani i te huiraʻatira, ʻaita ānei te reira e haʻafifi ra i te mau taʻata e haere atu e parau i te parau nō te Atua, i te faʻaʻite atu i teie Atua ʻāpī, ʻaore rā i teie ʻevaneria o te tau, ʻaita ānei te reira e haʻafifi ra, faʻatopa ra te morare? ʻAore rā, nā hea ïa te faʻatanoraʻa atu i te parau nō te faʻaʻite atu i teie nei nūnaʻa nō Tahiti nei? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline nō te reira uiraʻa. Teie nei, ʻite atoʻa ra tātou ē, tō tātou ao i teie mahana, te parau a te Pīpīria ʻua tupu te ʻino i te rahi ïa. ʻAita te ao tātou e haere atu ra i te maitaʻiraʻa. E ʻua haʻapāpū atoʻa te Pīpīria i roto i te Mātaio pene 24, i te ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra ē, e nō te mea e rahi te ʻino i te tupuraʻa, e riro te rahi o te taʻata i te iti te hinaʻaro. Terā tōna auraʻa, e toʻetoʻe te ʻāʻau o te taʻata i te hinaʻaroraʻa i te Atua. Terā te huru o tō tātou ao i teie mahana, terā te huru i Pōrīnetia atoʻa nei. Nō te mea, ʻua ʻite tātou ē, tē ora nei tātou i roto i te mau hora hopeʻa o te ʻāʻamu o tō tātou ao. E nō te reira tātou e piʻihia ai e mau mitionare nō te haere faʻaʻite i teie parau ʻāpī ʻoaʻoa nō te Mesia. ʻIa nehenehe te mau taʻata atoʻa, ʻeiaha ʻia fāriu, ʻia rave rā i tāna māʻitiraʻa. Faʻaoti ʻoia ē, e tāuʻa ānei i teie parau, ʻaore rā e ʻita. Teie nei ia tā ʻoe uiraʻa ē, mea nā hea paʻi ia, i mua i te mau faʻanahoraʻa a te feiā e poro ra i teie parau, i mua i te mau faʻatianianiraʻa. Teie nei, ʻaita atu tā tātou ʻohipa e rave, tē haʻamanaʻo nei vau i te parau a Solomona i parau i te puta a Tohereta, i te pene 10, e te parau paʻi i Tohereta ē, ʻa ueue, pene 11, ʻa ueue i tā ʻoe tītō nā niʻa i te pape, e rave rahi aʻera te mahana, e hoʻi faʻahou mai ai ʻoia. Terā ia tōna auraʻa, ʻaita tā tātou i niʻa i te parau, ʻaita tā tātou i niʻa i te faʻatere i te parau o te taime e te tau, tā tātou noa rā ʻohipa e hōroʻahia mai, maoti rā te ueueraʻa. Nā hea i te ueueraʻa, mea nā raro, i raro aʻe hoʻi i te arataʻiraʻa o te Vārua Maitaʻi, tātou e nehenehe e rave ai i te reira tuhaʻa. Nō te mea e ʻita tātou e nehenehe e rave i te reira nā roto i tō tātou iho paʻari, nā roto i tō tātou iho pūai, mai te parau a te Pīpīria i niʻa i te ʻāʻamu o Terupāpera. Tē parau ra ʻoia ē, ʻeiaha te pūai taʻata, ʻeiaha te mana ariʻi, i tāʻu Vārua rā. Nō reira, pauroa te ʻohipa, te ʻāʻamu, te parau, mea faʻahoʻi i niʻa iho ia Ietu. Te pūai nō te rave i te ʻohipa, nō ʻō mai anaʻe ia i te mana o te Vārua Maitaʻi. Mai te peu, mea nā roto i tō tātou pūai taʻata, e ō mai te teʻoteʻo, e ō mai te faʻarahi, e ō mai te mau mea, e nō roto mai te faʻanahoraʻa tāhuti. Mai te peu rā, tei raro aʻe te reira i te faʻanahoraʻa o te Vārua Maitaʻi, terā ia tōna auraʻa, te hanahana e te tura e te mau mea atoʻa, te haʻamaitaʻiraʻa, faʻahoʻi paurohia te reira ia Ietu anaʻe ra. Terā, tuahine Adeline. Māuruuru ʻorometua Noho, tē ʻite ra tātou, tei ʻō Pauro i te Areopago, i mua i te nūnaʻa nō Ateno. E tē nā ʻō ra tā tātou parau nō teie mahana, te haereraʻa i ʻō mai i te ʻōtiʻa. ʻAhani, ʻorometua Hiro, i te ʻīrava 32, mea nā hea ʻo Pauro i te haereraʻa i ʻō mai i te ʻōtiʻa? E aha te ʻohipa i tupu i roto i te ʻīrava 32? Māuruuru ʻorometua Hiro. Māuruuru maitaʻi, e te parau nō te haereraʻa i ʻō mai i te ʻōtiʻa, parau mau, te tahi faʻanahoraʻa paʻi teie ʻaita tātou e mātoro, nō te mea, roto i te faʻanahoraʻa, roto i tā Pauro ʻohipa nei, roto i tō tātou utuafare ānei, roto i te ʻĒtārētia, ʻua mātau hoʻi tātou i te auraroraʻa, ʻoia hoʻi te auraroraʻa i roto i te mau faʻanahoraʻa o tei mātorohia e tātou. ʻUa faʻanaho tātou te faʻanahoraʻa, mai terā te huru, terā tōna auraʻa, e ʻimi hoʻi tātou i te rāveʻa, ʻia faʻaea noa i roto i teie nei mau ʻōtiʻa, ʻeiaha paʻi tātou e rave i te mau faʻanahoraʻa, ʻaita tātou e rave aʻenei. ʻUa riro rā teie nei haʻapiʻiraʻa nō teie nei poʻipoʻi o tā Pauro hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, te tahi atoʻa mau taime, mea tiʻa atoʻa nō tātou ʻia haere i ʻō mai. ʻEiaha nō te mea, nō te haere noa i ʻō mai, ʻaita, i ʻōpuaraʻa, mea taʻa ʻē maitaʻi, ʻia haere tātou i ʻō mai nō te mea, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa, te tahi pāpū maitaʻi. Terā tōna auraʻa, nō te mea te tahi mau taime, mai te peu e faʻaea noa tātou i roto i teie nei mau ʻōtiʻa, ʻaita paʻi hōʻē ʻohipa e taui. Te tahi rā mau taime, mea tiʻa atoʻa hoʻi ʻia haere mai i rāpae au, e au rā tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, e uiui tātou nō te aha tātou e au tātou ʻia haere i rāpae au i terā mau ʻōtiʻa, ʻoia hoʻi, e aha teie nei mau ʻōtiʻa, te mau peu i mātauhia e tātou, te mau faʻanahoraʻa o tei mātauhia e tātou, mai terā hoʻi tātou ʻia rave. Mai te tumu tātou e au tātou ʻia haere mai ʻō mai i te ʻōtiʻa ra, ʻia nehenehe hoʻi ia te taʻata nō te mea, tē faʻaʻite ra tātou te parau nō teie nei ʻohipa ʻevaneria, e faʻaʻitehia te mau taʻata, ʻaita e faʻaroʻo aʻenei i teie nei ʻevaneria. E uiui paʻi ia tātou i terā uiraʻa, nō te aha rātou ʻaita i faʻaroʻo? Te mea mātāmua, nō te mea paha ʻaita te hōʻē taʻata e haere ra e paraparau, ʻaita te hōʻē taʻata e haere ra e poro. Tē vai ra, nehenehe tātou e ui ē, tē vai ra ʻo tei paraparau nei, e ʻaita e faʻaroʻo, nō te aha? ʻUa turi paha te tariʻa, ʻaore rā tē māuiui ra paha te tariʻa, ʻaore rā ʻua rahi paha te māninia e tua i te mea e parauhia ra te parau nā te Atua, e rave rahi mau faʻanahoraʻa i ʻore ai te taʻata e faʻaroʻo i teie nei ʻevaneria. Tē vai atoʻa ra, ʻo tē ʻite ra te ʻevaneria, ʻo tē rave ra i te faʻaotiraʻa, e ʻita rātou hinaʻaro ʻia faʻaroʻo i teie nei ʻevaneria. Tē taʻa ra ia tātou e rave rahi mau faʻanahoraʻa e fārereihia nei i roto i tō tātou nei oraraʻa. Tē parau ra i teie nei tumu parau, te haereraʻa tātou i ʻō mai i te ʻōtiʻa, i te tahi mau taime, mea tiʻa atoʻa ʻia nehenehe tātou ʻia haere i ʻō mai i te ʻōtiʻa, ʻia nehenehe ia tātou ʻia māramarama maitaʻi nō te mea, ʻia rave tātou i terā faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe paʻi ia tātou e rahi atu ā te mau taʻata e hutihia tō rātou manaʻo, nō te mea, tei ʻō mai rātou, mai te peu e faʻaea noa tātou i ʻō nei, faʻaea noa rātou i ʻō nei, i ʻō mai. Nā hea paʻi ia rātou e faʻaroʻo mai? Nō te reira te tahi mau taime, e au tātou ʻia haere i rāpae au. Pēneiaʻe paha, ʻua piri atu tātou ia rātou, i reira rātou e faʻaroʻo maitaʻi ai, i reira rātou e māramarama maitaʻi ai te ʻohipa o tātou hinaʻaro e parau atu. Terā paʻi te tahi mau pāhonoraʻa mātāmua, tē tiʻaturi atu nei vau, tē vai atoʻa ra te tahi mau pāhonoraʻa nō roto mai i te ʻorometua Hiro, māuruuru maitaʻi. Māuruuru ʻorometua Hiro, teie nei ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o te paraparau a Pauro i mua i tō Ateno i Areopato. ʻUa faʻafaʻahia ānei rā te parau poro a Pauro i rotopū ia rātou, ʻaore rā ʻaita? ʻĪrava 33, 34, ʻorometua Noho. E, māuruuru te taiʻo atu ra. E. Tē nā ʻō ra ē, haere atu ra Pauro mai roto pū atu ia rātou ra, ʻua faʻaroʻo mai ra te tahi pae taʻata e ʻua ʻāmui mai ra iāna. ʻO Tionotio, ʻo Areopato te tahi, e te hōʻē vahine ʻo Tamatiri te iʻoa, e e toʻofanu mau taʻata iho hoʻi. Teie nei tā ʻoe uiraʻa, faufaʻahia ānei te pororaʻa a Pauro, te reira ānei. E, tē parau ra hoʻi te Pīpīria i ʻō nei, ʻua ʻāmui mai ra te mau taʻata, te tahi pae, ʻere? Nō te mea taiʻo na tātou i te ʻīrava 33, nā ʻō ra, ʻite aʻera rātou i te parau i te tiʻafaʻahouraʻa i tei pohe ra, ʻua tāhitohito mai ra te tahi pae, nā ʻō mai ra hoʻi te tahi pae, e faʻaroʻo faʻahou atu mātou iā ʻoe i te nā na parau. I muri iho mai, tē nā ʻō ra, haere atu ra Pauro mai roto pū atu ia rātou, ʻua faʻaroʻo mai ra te tahi pae taʻata iāna. Teie nei, nō te faʻaʻite noa hoʻi ia tātou ē, i roto i te mau faʻanahoraʻa mai te huru, i te reira faʻahiti ai te ʻorometua Hiro ē, te haere i rāpae mai i te mau ʻōtiʻa. Mea faufaʻa iho ā te haere i rāpae, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama i te ʻohipa i tupu ra i ʻō mai. Terā rā, tē parau atoʻa ra te Pīpīria, i roto i te Mataio i te pene 10, ʻīrava 16, e tē tono nei ia ʻoutou i roto i te mau ruto mai te māmoe ra, ʻia paʻari rā ʻoutou mai te ʻōfī, e te hapa ʻore mai te ʻūʻūʻairao. Terā ia tōna auraʻa, ʻua haere anaʻe tātou i ʻō mai ra, ʻua ʻite ia tātou ē, nō te hōʻē fā pāpū maitaʻi, ʻia nehenehe teie mau taʻata ʻia riro mai tō rātou ʻāʻau ia Ietu, ʻeiaha ʻia riro mai ia tātou, ʻia riro rā ia Ietu, e ʻia nehenehe Ietu ʻia faʻaʻohipa atu ai ia rātou, e mau pipi nāna, i te taime rātou e nehenehe ai te pāhono i tāna piʻiraʻa. Māuruuru ʻorometua Noho. Te ʻohipa mitionare nō te feiā i ʻore ā i faʻaroʻo i te ʻevaneria. ʻAore rā i ʻō nei Pōrīnetia nei, te ʻohipa mitionare nō te feiā e faʻaroʻo ʻē tā rātou, ʻaore rā, ʻaore ā i faʻaroʻo i te ʻevaneria nō te tau, ʻevaneria mau nō te tau. Teie nei, ʻorometua Hiro, ʻia au i te hiʻoraʻa i hōroʻahia mai nā te ʻāpōsetolo Pauro i tō Ateno, tā tātou i ʻite iho nei, e ʻia au atoʻa i te hiʻoraʻa tāna i hōroʻa mai, te faʻanahoraʻa, te huru pororaʻa tāna i faʻanaho mai i Tetaronia nei, e i Perea nei, i Anetiohia nei, e i tō Ateno, nō tātou i Pōrīnetia nei. E aha, ʻia au paʻi i te faʻanahoraʻa, i te haʻapiʻiraʻa tā tātou e tuatāpapa mai i roto i te hepetoma, e aha te mau faʻanahoraʻa tā tātou e nehenehe e faʻanaho atu i teie mau taʻata? ʻUa ʻite tātou i Pōrīnetia nei, mau feiā teie o te haʻamori nei i te Atua. Terā rā, e māramaramaraʻa ʻē tā te tahi i te parau a te Atua, e māramaramaraʻa ʻē atoʻa tā te tahi, e māramarama i te parau a te Atua, e faʻanahoraʻa ʻē tā te tahi, e faʻaroʻo, e faʻanahoraʻa i te parau a te Atua, e nā reira atoʻa tā te tahi. Teie nei, nā hea tātou i te ʻāfaʻi atu i te parau mau hoʻi, te ʻevaneria mau te tau, i roto i te nūnaʻa, i roto i te tenetere o te tau, i Pōrīnetia nei? Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi i teie nei uiraʻa faufaʻa rahi mau, ʻaita e ʻite ra tātou ē, mai tāʻu e faʻahiti ra. Te parau nā te Atua, hōʻē noa Pīpīria Tahiti e vai nei i Pōrīnetia farāni, e haere tātou i te reo Peretāne, reo farāni, e rave rahi mau huriraʻa, ʻua huri mai terā taʻata, ʻua huri mai terā taʻata. Reo Tahiti, hōʻē noa Pīpīria Tahiti. Terā e tōna auraʻa, i te parau mau, ʻua taiʻo pauroa tātou hōʻē ā Pīpīria Tahiti, nō te haʻapaʻo i teie taime, e rave rahi ʻo tei māramarama ra, mea ʻē tāna māramaramaraʻa, mea ʻē tāna tātararaʻa, mea ʻē tāna tātararaʻa. Teie nei, te hōʻē taʻata, parau tāʻu ē, mai te peu e mero nō te ʻĒtārētia ʻĀpī i te mahana hitu, e haere hoʻi ʻōna e haʻapiʻi i te mea o tāna e māramarama, ʻia taiʻo ʻōna i roto i terā, e mata mahana hitu tōna, e haere ʻōna e haʻapiʻi i te mea o tāna e māramarama. Roto i teie nei faʻanahoraʻa, e au tātou ʻia haʻapaʻo mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Te parau nā te Atua, parau tātou e hōʻē noa parau nā te Atua. E ui ia tātou nō te haʻapaʻo i ʻō, e rave rahi mau haʻapiʻiraʻa, taʻa ʻē te tahi e te tahi, e haʻapaʻo i te mea e taʻa ʻē, roto hoʻi i te parau nō te māramaramaraʻa tātou. Te mea e māramaramahia e tātou, e haʻapiʻi tātou i te mea e māramaramahia e tātou. Mai te peu tē vai ra te tahi mau taʻata, ʻaita rātou i fāriʻi mai i te reira haʻapiʻiraʻa ʻo tātou e haʻapiʻi atu, e tiʻamāraʻa tō rātou, e ʻeiaha tātou e faʻatupu i te reira, e ʻiriri ana tātou. Nō te mea e tumu ʻia pāpū ia rātou, e aha rātou e māramarama ai i tā rātou faʻanahoraʻa, e aha tātou e māramarama ai i te mea e māramaramahia ra e tātou. Te mea faufaʻa roa roto i teie nei faʻanahoraʻa, e pinepine vau i te parau i te reira, roto i tō tātou nei oraraʻa, terā oraraʻa e orahia nei e tātou, e hiʻopoʻa tātou ia tātou nā mua ra, ʻeiaha tātou e hiʻo ia vera mā, haʻapaʻo noa tātou ia tātou, te mea e orahia ra e tātou. Taiʻo atu paʻi tātou i te parau nā te Atua, te oraraʻa e orahia nei e tātou i teie nei mahana. E pinepine vau i te parau i terā parau ē, e aha te huru o tō tātou nei oraraʻa, ʻia faʻaauhia i te parau nā te Atua? Tē tano rānei i te mea e faʻauehia mai e tō tātou Atua? Teie nei, nāhea paʻi tātou ʻia faʻaau, faʻaau tātou, teihea faʻaroʻo, teihea ʻĒtārētia? Tāʻu noa uiraʻa, te mea o tā ʻoe e māramarama ra, tē haʻapaʻo ra ānei ʻoe i te mea o tā ʻoe e māramarama ra? E mai te peu, te mea o tā ʻoe e māramarama ra, tē haʻapaʻo ra ʻoe i te reira, tē nā ʻō ra vau i te parau ē, ʻa tāmau ā, ʻeiaha e taui. Mai te peu rā, roto i tō tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua ē, ʻia hiʻo ʻoe i tō ʻoe oraraʻa, ʻaita teie nā mea e piti e tuea ra, ʻua tae paʻi te taime e au tātou ʻia feruri, e au tātou ʻia taui, taui, tauihia. Taui ʻia nehenehe tō tātou nei oraraʻa ʻia tuea i te parau nā te Atua, te reira te mea faufaʻa. Tē tiʻaturi nei vau ē, tē vai ra te tahi mau taʻata ē, roto i tāʻu hiʻoraʻa, ʻua hiʻa, ʻaita rātou e tāuʻa ra, ʻaita rātou e peʻe ra i te parau nā te Atua, tē haʻapaʻo ra rātou, roto i tāʻu hiʻoraʻa, i te mea tano ʻore. Teie nei rā, roto i tō rātou feruriraʻa, ʻua tano rātou. E aha paʻi te mea e tā tātou e au ʻia rave? Haere tātou e faʻaʻite nā roto i te marū, taʻu taeaʻe, taʻu tuahine, ʻua hiʻa paha, ʻua hape paha ʻoe i roto i te māramaramaraʻa. ʻUa fāriʻi mai ʻōna, ʻāmene, ʻaita i fāriʻi mai, ʻeiaha ia tātou e tamaʻi atu, e ʻeiaha ia tātou e tupu atu i tōna pō. E pure ā tātou, peneiaʻe paha, tau matahiti i muri mai, e taui tōna feruriraʻa. Te mea faufaʻa roa roto i tō tātou nei oraraʻa, e rave rahi mau Teretitiano tē tiʻaturi nei rātou i te Atua parau mau, mea ʻē tā te tahi tiʻaturiraʻa, mea ʻē tā te tahi māramaramaraʻa, mea ʻē tā te tahi, e aha te ʻohipa e tuea nei ia tātou. ʻIa nehenehe hoʻi tātou nā roto i te marū, nā roto i te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi e ʻohipa nei, ʻia faʻaʻite tātou i te mea tiʻa. E ʻere tātou e parau atu ē, te mau taeaʻe, te mau tuahine, te mau hoa, peʻe tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua. ʻEiaha tātou e parau atu ē, peʻe mai iāʻu, ʻaita. Peʻe tātou i te parau nā te Atua, nō te mea, ʻia hape anaʻe tātou, ʻua peʻe mai te reira mau taʻata ia tātou, hoʻi e arataʻi ra roto i te ʻohipa hape o tā ʻoe i rave. E peʻe rā tātou i te hinaʻaro o tō tātou Atua, faʻaitoito tātou i te taiʻoraʻa i te parau nā te Atua, te pureraʻa i te Atua. E te aniraʻa i te Atua, te Atua, tē tano ra ānei tāʻu haʻamoriraʻa? Tē tano ra ānei te mea e haʻapaʻohia ra e au i teie taime? E nā te Atua hoʻi e faʻaʻite atu ia tātou ē, parau mai hoʻi te Atua ē, taʻu taeaʻe, ʻeiaha e taui tāna hoa. ʻIa, mai te peu tē tiʻaturi ra tātou ē, te mea tano hoa te reira, haere tātou i reira, mai te peu rā, tē tiʻaturi ra, tē parau mai ra te parau nā te Atua ē, taʻu taeaʻe, ʻua hiʻa, ʻua hape ʻoe, haere i niʻa i te ʻāhororaʻa, tē tiʻaturi ra e māramarama tō tātou, e pūai tō tātou nō te haʻapaʻoraʻa i te mea tano, e te mea tiʻa, te reira te mea tā te Atua e hinaʻaro, ʻia ora tātou i niʻa i te parau nā te Atua, ʻeiaha i niʻa i te parau nā te taʻata, ʻeiaha i niʻa i te parau nā te hōʻē faʻaroʻo ānei e parau tātou, e ora tātou i tō tātou, ʻia au i te parau nā te Atua, tē faʻaue mai ʻōna i nā ʻō tātou, haere tātou i reira. Terā paʻi te mau manaʻo, māuruuru maitaʻi. Māuruuru ʻorometua Hiro, ʻorometua Noho. I roto i teie nei tenetere, ʻoia hoʻi te mau feiā ʻāpī o teie tau, tē ʻite ra tātou i tō rātou oraraʻa, e faʻanahoraʻa ʻē tā rātou, tē ʻite ra tātou i te ʻōhieraʻa i teie tau, e rave rahi te mau feiā ʻāpī, e tae noa atu i te feiā paʻari, te mau tamariʻi, ʻua tē vai ra tā rātou, e parau paʻi tātou teie e niuniu ʻāfaʻifaʻi. E mea ʻaravihi rātou i niʻa i terā mau faʻanahoraʻa. Teie nei, ʻia hiʻo anaʻe tātou, nehenehe i roto i te hōʻē ʻutuāfare, e rave rahi tā rātou mau niuniu ʻāfaʻifaʻiraʻa, mea ʻaita rā rātou e hōʻē ra i te paraparau, nehenehe rātou e vai i te hōʻē piha ʻāmui, mea ʻaita rātou e ʻāparau ra rātou, rātou e hiʻo. Teie nei te fifi tā e ʻite ra, terā ïa, mea tūrutura ē, i ʻō nei atoʻa nei Tahiti nei, ʻaita te tahi mātau i te tahi. Nāhea, nāhea paʻi ïa i te ʻāfaʻi atu i te parau a te Atua, e aha te faʻanahoraʻa, e aha te mau faʻanahoraʻa e nehenehe e rave, nō te ʻāfaʻi atu i te parau a te Atua i roto i teie nei mau feiā ʻāpī, i roto i te feiā ʻāpī nō teie tau, nō teie tenetere? ʻOia mau, tuahine Adeline, e hoʻi te uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra, e ʻua ʻite ïa tātou ē, ʻua tupu te ʻite rahi i teie nei. Teie nei, roto i te reira ʻite i tupu, roto i te reira paʻari o tei haere mai roto i tōna pūairaʻa, tē vai ra te vāhi maitaʻi, terā rā, tē vai atoʻa ra te vāhi ʻino, mai tā ʻoe e parau ra, ʻaita tāʻu ra ʻāparau faʻahou te tahi, te tahi. Tē ani noa atu ra hoʻi ïa i teie mauhaʻa ʻāfaʻifaʻi. Terā rā, nō te reira Toromona i parau ai i te Māteri i te pene 4 e te ʻīrava 23, e faʻaitoito i te tīaʻi i tō ʻāʻau na. Te tumu hoʻi te reira o te ora. Terā ïa tōna auraʻa, mai te peu ē, tō tātou ʻāʻau ē, ʻua tau i niʻa i te reira ra, mea pāpū maitaʻi hoʻi e ʻere te mea rave ʻōhie, ʻia ʻiriti mai te reira huru raveraʻa, e roto i te reira huru tiʻaturiraʻa. Teie nei, nō niʻa i te parau o te feiā ʻāpī, te mau tamariʻi, te feiā paʻari, te mau taʻata atoʻa tē ora ra i roto i te reira huru fāito, tē faʻaitoito noa mai ra hoʻi te parau a te Atua ia tātou, e faʻaitoito anaʻe ïa i te tīaʻi i tō tātou ʻāʻau, nō te mea, nō reira mai te mau hotu o te mau faʻaotiraʻa atoʻa, ʻe te mau peu tā tātou e rave nei. Teie nei, mai te peu i roto i tō tātou ʻāʻau ē, ʻaita tātou e ʻimi ra i te mau rāveʻa atoʻa, i te faʻaitoitoraʻa nā atu i te tauturu a te Atua. Mea pāpū maitaʻi hoʻi ē, e ʻite hoʻi ïa te hōʻē tauiraʻa e tupu mai. Teie nei, nō te hopoiʻa i te parau i mua i te reira mau fāito taʻata, tē faʻaitoito mai nei te parau a te Atua ia tātou, te tumu pāpū, maoti rā te faʻaitoitoraʻa i tō tātou ʻāʻau. Māuruuru. Māuruuru, ʻorometua Hiro, ʻorometua Noho, māuruuru maitaʻi. Hoa here mā, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa, tē tae na tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, ʻe tē tiʻaturi nei mātou ē, ʻua māramarama ʻoutou i teie faʻanahoraʻa, ʻe ʻia nehenehe te Atua hau ʻia tauturu mai ʻoutou, ʻe ʻia tīaʻi mai ʻoutou i te hopeʻaraʻa o teie hepetoma, ʻe tē nā ʻō ra hoʻi tā tātou parau poro o teie mau tumu parau tā tātou i tuatāpapa mai i teie tuhaʻa, te parau ra i te Mataio pene 28, ʻīrava 19 i te 20, tē nā ʻō ra te parau ē: ʻE teie nei, e haere ʻoutou e faʻariro i te mau fenua atoʻa, ei pipi, ʻa bāpetizo atu ai ia rātou i roto i te iʻoa o te Metua, ʻe nō te Tamaiti, ʻe nō te Vārua Maitaʻi. Ma te haʻapiʻi atu ia rātou i te haʻapaʻo i te mau mea atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou na. ʻE inaha, tei pīhaʻi iho atoʻa hoʻi ïa vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie ao. ʻĀmene. Teie te parau hopeʻa tā Ietu i vaiiho mai, hou ʻa reva atu ai te raʻi. Teie te faʻaueraʻa hopeʻa tā Ietu e vaiiho mai ra i roto i tāna mau pipi, ʻe ia tātou atoʻa i te tau. ʻUa ʻite tātou, tē fātata atu ra tātou i te hopeʻaraʻa o teie ao. E ʻūʻana mai te mau ʻati. E haere i te rahi, terā rā, tei taʻo e faʻaʻohiparaʻa i taua ʻite ra. Faʻaʻohipa nō te ʻohipa maitaʻi, ʻaore rā faʻaʻohipa nō te ʻohipa ʻino. Te parau a te Atua, tē vai nei te parau a te Atua. Te faʻaʻohiparaʻa rā, tei ia ʻoe ra te faʻanahoraʻa. Nō reira, hoa here mā, māuruuru i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie faʻanahoraʻa, ʻe ʻia tauturu mai ā te Atua ia ʻoutou, i roto i te hopeʻaraʻa o teie hepetoma. Nā tō tātou ʻorometua Hiro ïa e pūʻohu mai ia tātou i roto i te pure nō teie mahana. Māuruuru, ʻe māuruuru roa. Nā reira, tē faʻaoti ra tātou i nā roto i te pure, i ʻō noa mai tātou mau pūʻohuraʻa, e pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou Atua, te Atua mana hope, tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. Māuruuru maitaʻi nō te mea, mai te ʻōmuaraʻa ra, ʻua faʻaʻite ʻoe i tō ʻoe here i te taʻata nei. ʻE ʻua faʻanaho mai ʻoe i te mau faʻanahoraʻa nō te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa atoʻa. ʻIa nehenehe te taʻata tātaʻitahi ʻia māramarama te ʻohipa o tā ʻoe i ʻōpua nō te taʻata tātaʻitahi, ʻoia hoʻi, ʻia ora te pāʻatoʻa, ʻeiaha te hōʻē noa ʻia ʻere i te ora mure ʻore. Nō reira, tauturu mai ʻoe ia mātou, nā roto i te Vārua Maitaʻi, nā roto i tā ʻoe ra parau, ʻo tā ʻoe i vaiiho mai, ʻo tā ʻoe i faʻaurua mai mau perofeta nō te pāpaʻiraʻa mai, ʻia māramarama te taʻata tātaʻitahi tā ʻoe ʻōpuaraʻa. ʻIa nehenehe ʻia feruri, ʻia nehenehe ʻia rave i te faʻaotiraʻa. Nō te mea te ora mure ʻore, e au hoʻi ia tā mātou ʻia fāriʻi, ʻo vai ʻo ʻoe tō mātou Atua, ʻo ʻoe tō mātou Faʻaora, tauturu pāʻatoʻa mai ʻoe ia mātou, mau taʻata atoʻa tei faʻaroʻo mai, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia ʻohipa i roto i teie nei mau tino, ʻe ʻia nehenehe nā roto i te ʻohipa tā rātou e ʻite ra, e taiʻo ra, ʻe ʻia māramarama, ʻia rave rātou i te faʻaotiraʻa hou e taere roa ai. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ia mātou i roto i te aʻo teie nei, e tau hora noa toe e tomo atu ïa mātou i roto i te mahana tāpati ʻāpī, ʻia haʻamaitaʻihia, ʻia tauturuhia te mau tino atoʻa tei roto paha i te māuiui, tei roto ānei i te maʻi, tē vai ra paha te tahi mau ʻutuāfare ʻo tei tomohia te pape nā roto i teie nei vero, tauturu atu ia rātou i roto i tō rātou mau vāhi, tē haʻapeʻapeʻahia nei rātou i roto i tō rātou nei mau ʻutuāfare. Tā mātou teie nei pure, ʻia ani atu ïa mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mā, mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene.